Saba nü khonü, chanye thülarü, achangka thapchela. Kichila nü khüde thülarü ningda, thapchela roko, nü rabam. Zeraba nü, ire thali de, ire zongri de. Nü ro ire khan ro comfort thali de, ire nü la nü ro khan te mo tumale, tangi. Zeraba nü ro tumawajü na. Ire khütoila nü shiba lungpho, nü rabam de kanyare. Chanye. Ije 2007 la kukomba. 18 years complete thsako 19 years matrara la di chanye ije. Apu limite na chanye ije. Zarüba di. Ije liba abi nü tsü ije dangkhidangnang roba. Ite nü abi dangkhidangnang la athura. Yutsila abi akham khamba. Sanda bashi bano la tia kham kham. Ikula pamya nye cho i office la na role mal chingi malikya ya na ko par ho ni par ni bis mat sa. Abi na. Au khatu ate ki au khatu che ni thela re hi abi na yo re. Chanye yuzi tsara no na. Chanye abi dangkhidangnang ko ni ro ku ki kham kham tsana. Ate ta shi li ro cho. Chanye abi kuri rupe batse de ru ku tsuzare ru khata no yutsila chanye. Limi lam no to bala chanye abi ne ru khan to ro cho. Abi na ngap chola dangkhidangnang la. Chaze chaba. Tsuzare ru tsuzare na sa chanye se ira tha do di yo khan abi na nyam ke dangkhidangnang cha khan kyo re. Tsuzare na sa wa khan dangkhidangnang cha sa ta khan kyo no. Atsaba yutsi au sa tu chanye ru ku chili ro cho no na. Trailer re. Chanye abi sare ko ba se yor ba ma, yutsila kham kham au khatu. Ate ki au khatu be na yuzi sa de re chanye trailer. Aya. Apu cha cha ziba ka ita kwa ti la liver. Pare re yak cho na cha na cho ma ta ni. Abi ami la cha chi re ko liver. Kapi kwa ti la ka ta ti liver ma cha ko na. Atsiba kang sa sangpi tashi khatu January la khatu de la completely kyang ko sa ko ba hi ra review mi January la khatu ba chero choba li le. Saturday la icha Dimapur la uwa ko adi khatu no ba di kama yang ba. Hi ra di construction committee la ni se choba za. Sales de leadership ka ni bi ba karo no ba icha choba choba chanye khung yi na afa bi ke ko na ka di la. Ita se kata ma se kapi ya ne ko ya ti ba. Trailer ra abi na nguchi ro de amalong baba la ate ko cho. Abi na amalong baba la kata long phi na nguchi ro de. Ena ra ma ke no cha kara du su nguchi me cha ni cho me de na ra ma la de cha na a zai ko cho nguchi ro de. Abi na tsaka du du sa nguchi ba li kha le sa ba mi ta na ma ba cha so na. Abi li ro de na na khata ma pe cha ba mai cho na. Abi ni ra pe cha ba tsi nge tsuzare ta pe cha na khata ko thi ku ku ka ko di cha na tsuzare mai ira se ta za na trailer na pe cha ba tsi nge. Tsuzare na ta pe cha na ko na na ra de za za ni. Aya de Kohima la li chon na na ko na, union na na ko na, construction committee na na ko na, shoma na, atan na. Ma pe cha ko na ira kha ni tu tu se long ri la ra na ko na te ta shi ma tsi pa. Ira long ri la na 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 ra na tro cho. Li tro Kohima de sa kanya ra no na, construction na ra committee de sa kanya ra no na. Atak Dimapur la ni khuti ba Dimapur la na chali ra to na tro ta na mayo na ro ba. Chanye ta shi, ate ta shi na khato ye na tro ro ro. Aya na ra de kanya re, iro kuchi na la chanu tu male, tangi. Sira ba na tu, na ra ba mala tu ma wa tu so na. Ira kuchi na la tu chanu male, chanye tre la ro kuchi re, tangi. Na ra na mai ba. Itsu za na na ta pe cha na, 14 na, ko na na tha ni itsu. Abi le de na na khata. Mai cho. Pe ko na se ta sa ko tu mai ma cham ta ni ma no ira lo de cha na. Nara de kanya choba, zuta choba chi. Nyechero nyezatu, titin keko, sandamra, atsa choredi, yali hakamredi, litro ziredi, dauko mayar sanyaredi, Nührü apüm yang Abüdongba Jisu Khrista amüi salam chomüchire. Yuchorü apümnü, tsabonü, nguchicho atsa, trong chobo. Wakhala thare lala, adesa, wakha khatla mi mazunung sa thapa lara abi nguchi. Yaji hi ngude makyara ko, titong ra ko, da Tsingrangba rü akyang tsachonü, ihsanü mülongre khare. Yuchorü apümnü, alongdi changkabo bo chore da, ihnü la alongdi khüdu jüre. Tsurü pila, abi shang, liti, kang ningse jala. Abinü pehjo diba tsurü, chezarü anyüh ko, khinguzarü khüdu lile. Amanü English nü yukhya khüdu nü jüde yonyibaza. Abi shang ko liti nü jü. Maintain your father's legacy. Nüu jingshala tsünü. Hi azi yu ko jama yu khüdu. Nüunü khütoi atsa nguchirocho. Chanye kang tanyangpo münga throla abinü zikare. Anyingcho, the another steps, the another legacy should be maintained by both of you. Nüje tsünyinya, masi dasam, masi azi kya datsa, azi wa masi ziba, nüu thala tongchola, hütsuba jingshala tsünü ba amanü, yu khüdu nya yore, Sangtamrüti, alongdi machangka mato, tsuzarü nya lile. Tsüko tsuzarü nya khyang ihsanü takirang nü khyachanung ko, tase chinjanung tsü, khütang, yada, aling lile. Ningse ki tsipa sangreba tahula, yangthsarü David nü yu khütoi da yule. Abüdongba Tsingrangba, ih müsuroh-i denü, ih dambila choro denü, ih khingkurü tsanwa achere tsanungnü, nünü ih müthecho. Hütsü du tsü mah ta ih ningmi nünü, chochinü, chi yu bujecho. Hütsü achangka mah, ih limih la cho nyümong kang khütoi linungnü, hütsüsü nü akang wakhala thrahkehnü yu bujecho. Hütsü du mah, ta nü jingte tsirü nyitsarü tsü, ninglang yanglila, ninglang yanglila mütrah rang tsü, akang wakhala akhümchorüti ning zilibo, David nü yu lile. Jünirüti, alongri zila ihsanü müchangkare. Amüwanung khüdu ihsanü tsü ngure. Ihsanü kang nyümong kidela, hiri tsaromi yaki zunguba mükyase rabai. Tangi, Tsingrangba lümchung tsü, abi phase wise. Kang khüdu lanü, kang thre lanü, mükya lanü, sangre lanü, kanye lanü, nyere lanü, yere re nyako tsita shi linung, thrah chung yu bujaba, predestined ko, Tsingrangba nü tsü chi chung yu buja chung nyümong la ihsa tsire. Mükyase re dang yang, andu chi müchire. Atse ko tsuzarü, ade, abi cha chingi liba, shangrü müyarü te khüdu liro, nührünü hiba, sabong nguchicho, abi nguchi tsü, nührünü hi müchinü ko yucho ninglanü. Atsa chorü, intellectuals, amütherü khütang shibang lile. Yucho, tsa cho khyanglanü, yucho ninglanü, yukya khüdu nyesü, chomüchinü. Hai, tsabo mütherü, adrong lirü tsai. Ihnü yo contact la, Sangtamrü ko yuchobarü yurda bo, 2000 chung yo zili yo contact la. Thingchoba 1000bo tsimü yo münga yo status la. Threzarü, lazarü, aurü, adarü, intellectuals, shangpümrüti, hiri apümnü. Sabong yathri hi, ko others yathriba khürü, khyübo, longmichoba, longrichoba, khürünü Tsingrangba khyang anengse jüchoba, status ngude, ai. Tsabongse yujeba abinü nguchi azang nguchicho tsai ang. So, ila sinila, shomanü dikehba, ade tashila ihnü study thsaba tsü hiba palirü, tsabo singila. Abio testimony khüdu tsü, ihnü, Kohima la aro lide yo müyonü, atüm yo khang biko. Tangi litrap la ko lita la, tsabongse mütherü liko ang, tunga rüzare khali, Sangtamrü kichingi, kiku, nyacharo, nyazatu la liba. Longkem area, Jari area, tsabongse mah ko. Ta Sangtamrü litrap la ko lita la liba. Müyurünü tsabongse yo, lümlong, nyaki ko adong tsü, yuzi, chachiba tsü. Ihnü, apanü mah ta phone nü minü yuzi cherübai. Ko tsü. Yucherübo. Atsüko Tsingrangba khyang anengse ahechi müla jüre. Anyüuba la, youth pla chungba la, atha chozi la nü dikehba. Abinü mükap thraze, youth pla thraze roko. Kohima ninglanü thsange, youth pla thraze ko. Asangba la Oriental Theological College la Board of Directors la ade presently abimi member khüdu lile. Atsüko youth pla ninglanü thapung se ko bila ko tuzardi abishang li thi nere de kanyare ko. Lau bhagyu la tsina ko yoba da zatwe ko aman yoba da. Kanyare youth pla ninglanü. Youth pla bo ke jingza OTC ninglanü kanyare na. Ba. Atuzi tu dira Board of Directors meeting pamnung baida. Azi ya müzupiko. Ta biyo ye kibe kya lemlong ko kutsiza mamatsi idadu akang lile na ba zakadu chomichire. Kutsila nü jere la la. Tunü mütsi chera. Tangi. Ira amai moko da chona. Youth pla ninglanü ko Oriental Theological College faculty and staffs, Board of Directors, ira pam ninglanü. Department ningena. Sangtamrü shayola. Azi shayola. Atsa atsa uba tsabo. Nana mayu shi nungda na kyang pa jera nung. Atsa mabiba nü talong ribo. Nino yalila. Pamde. Limbiru nidang takira na kyang. O shang ra cha nye.